E cumò spazi a Gnovis dal mont. Al è muart a Modena il pitôr Giancarlo Corrado, in art Gian il Camponese, fondadôr e president dal Circul dai Artists di Modena, classe 1942, origjinari di Cjampon, frazion di Tramonç di Sot. Inte sô lungje cariere, il Camponese al à partecipât e al à otignût chei ricognossiments, tant che il premi Salvador Dalí, assegnât intal 1989 in Spagne, il premi Operositât inte art de Legion di Aur e il premi Ansant intal 1975, il premi Dante Alighieri 1979 pes arts visivis. Documentazions su la sô ativitât a son presints intai archivis dai plui impuartants museus dal mont, che tra chei il MoMA di New York, la Tate Gallery e la National Gallery di Londra, il Musée des Arts Modernes di Parîs e tancj altris di Tokyo fin a Ottawa. Ae sô ativitât artistiche al à leât une vore di iniziativis benefichis, soredut a pro di ospedâi e a poie des personis maladis. Di simpri leât al Friûl, il pitôr des robis antighis, cemût che al jere definît, ogni volte che al pensave ae sô tiere, al meteve su tele un lûc, un particolâr. La sô ultime mostre personâl si è tignude intal 2024 a Trep Liussûl cu la esposizion di cualchi opare che, midiant l'Ent Friûl intal mont, al à volût ufrî ai nestris emigrants. Un barcon su le amade piçule patrie, che al figure lûcs, mistîrs e costums che a son daûr a sparî, ma a son ben salts intai ricuarts e intal cûr dai lontans. Tra i cuadris dal Camponese ancje une copie dal Cjistiel di Udin, la tele dal artist che e vignì donade in maniere personâl a Zuan Pauli secont. Tantis lis oparis sacris donadis a glesie e istitûts religjôs, compagnât dal amì Maurizio Fanucchi, che dilunc dal ricuart funebri al à puartât il salût dal Friûl e dal Ent Friûl intal mont, la sô ultime trasfierte in Cjargne e je stade ancje ocasion par donâ ae parochie dai Sants Vît, Modest e Crescenzia di Paulâr un tritic che al figure la Anunziazion, la Nassite e l'Adorazion, che al restarà simpri espost inte capele dedicade ae Madone di Lourdes. Za intal 2011 il Camponese al à fat di pueste, donât al santuari marian plui antîc dal Friûl, la Madone di Strade di Fane, cuatri telis rapresentants i evangjeliscj. Lis cinîs di Corrado a polsaran intal so Cjampon, paîs che al à fat cognossi in dut il mont, piturant l'amât mulin in dutis lis stagjons. Vi saluto caramente, mandi. Un public atent al à dât acet ai 30 di Otubar, dongje l'Istitût Talian di Culture, ae proiezion dal cine Cul mâr intai voi, opare prime dal regjist Paolo Magris. L'avigniment, organizât in colaborazion cul Fogolâr Furlan di Baviere, al à rapresentât un moment di alt profîl culturâl, bon di meti adun cine, filosofie e memorie storiche. La serade e à viodût la presince dal consul gjenerâl di Italie a Munic, Sergio Maffettone, dal viceconsul Giacomo Leopoldo Bampini e dal sindic di Gurize Rodolfo Ziberna, che al à ufiert un articolât escursus storic e culturâl su Nova Gorica, Gurize, capitale europeane de culture 2025. Un regâl ae citât di nassite di Carlo Michelstaedter, figure centrâl dal cine. Presints cun di plui Bertolo Venturelli, president de Cjamare di Cumierç italo-tedesca, Anna Maria Andretta, imprenditore e presidente de stesse Cjamare, e Matteo Andretta, president dal Fogolâr Furlan Baviere. Il lungmetraç, fat intal 2021 tra Gurize e Crotone, al è il prin in assolût a contâ la vite e il pinsîr di Carlo Michelstaedter, poete e filosof gurizan, muart suicide a dome 23 agns intal 1910. Un dai pensadôrs plui origjinâi dal prin Nûfcent, precursôr de crisi de modernitât, al è ancjemò vuê in maniere sorprendente pôc cognossût al grant public. Al tiermin de proiezion il public al à partecipât a une discussion moderade dal editôr Piero Salabè. Al è dut par usgnot, Gnovis al torne lunis, mandi e buine serade.